Without trust, édolo sin milil dolamang, édém tu nolu appíngé kindak. Siyum-suro youth বিলাকক বুজাবলৈ একো দৰকাৰেই নাই। Nolu kadungai pora, বিয়া হোৱাৰ পিছত চাগে মই না ভিডিঅ' বনাইছিলোঁ, না মোৰ গান ওলাইছিলে। মই বহুত দিন gap la dungai ngo. Project-ém imamapé dungai. Program-ém আকৌ আনি gíla dungai. মোক বহুত বাৰ হাত উঠাইছে, মোক বহুত মাৰিছে। কাৰণ মানে, মোক ভিডিঅ' এটা পটককে বনাব নোৱাৰিছিলোঁ আৰু প্ৰগ্ৰেম চগ্ৰেমত গ'লে কোনোবাই পটককে, মতলব, মোক ডাউট কৰিছিলে এনেকুৱা টাইপৰ। প্ৰগ্ৰেম চগ্ৰেমত গ'লে কোনোবাই পটককে মোক ধৰি যদি ফটো চটো মাৰে, সেইবোৰতো কাজিয়া হৈ গৈছিলে। তেনেকে কাজিয়াতে মোক démdagai bo. Nolu ngo mokkom na madon kinmang. Nolu madon pila মই ভাবোঁ যে nolum চাগে proof দেখালে nolu বিশ্বাস ipé. So, গোটেইকেইটাতো মই নেদেখাওঁ, কিন্তু কিছুমান photos মোৰ ওচৰত আছে। মই ফটো মাৰি কিছুমান photos মোৰ লগত থৈ দিছিলোঁ, কেতিয়াবা দৰকাৰ হ'ব পাৰে বুলি, মোক মাৰাৰ। এইবোৰ চব মই ভাবোঁ, চকু ফুলাই দিছিলে ঘোচা মাৰি। আৰু আছে কিছুমান ঘোচা মাৰি মোৰ ব্লু কালাৰ হৈ গৈছে মামনা। আৰু last bo mapakla gídak dohin bo ngom গাল ফালি যোৱাকে মোক চৰিয়াই চৰিয়াই মাৰিছে, ngom yungké dunga bosing. তো তাৰো ফটো আছে, তাৰো ফটো দেখাম। মই এতিয়া TMPK lok help lala, দেখ, বহুত কুছ মোৰ লাইফত চলিলে, nolu kinmané imang ragam. TMPK, CMPK help langgéla মই যেনে তেনে এতিয়া ঘৰত আছোঁ, মই ভালকে আছোঁ এতিয়া, মই ক'লোঁ। আৰু এইবোৰ চব মোৰ গাল ফালি দিছে এনেকে মাৰি। Kupang lupa sin lupakumada guys, tampado. So please nolu, আজিকালি Instagramত ইমানখিনি ভিডিঅ' ওলাই আছে, nolu kadungai pa partner mayo pa konang. Nolu kore kore tattopa, soba i kore kore tatlík poto. Ko kisilai pori goro ko démto. Oro CCTV camera lo kabégé poroko ngolu érém bulu mikin mala mobile lo ngoluké record kamang de. Oro kintu CCTV lo léngkandagai, oroké soggung ké ngo. Oro érém pikang érém panni de bolo Guwahati bo sin pamín sukang nango. Oro sin sandal kokki iyé lendo pé démna CCTV camera lo léngkandagai supak. Okaiké hemoka ané de na Dipanjali gayo. Supak bu méyum ngolu Dipanjali ké video ko kabékdung. Dénggéla ngo au sé madik takon lai. Oke, okolo ngo au sanje sokudin okai suisa adona kinma na, so bulu amin géla aima aimapé comment bilangkula ako bu. Érém pin okaiko lulu jém pilana nolum tatkite kam na nai. Oke, kupak ku ngo au sém bu borbad géla, okumé ila ukum lo dungsong, ngom sin tatsumang, ngo pun kiragom lasamang. Édém no layok tatkite, baru namíl bora pamínsukang émna bulu sudungai. Namíl bora pamín siyom lo búkké atau ajo ko dumala, ai, ngo tu ata ajo ko dumang, ngom tu bu ajo ko poramor ko jonai pana merdém pé na ja idung aosé no aosé. Ngo katoi mila iyé. Kore kore tatto, apé kinto pai Dipanjali ké ayo dé. Actually ngo Dipanjali ké ayo dé nuru na. No baru ji hol holai. No buluk ukum ara gídoké kolol kapil no kabor ko latok man no. Kabor ko laparo géla. Supak regama pai kato Dipanjali ké video do. Actually sé di kato Dipanjali méné ko démul letak mokuré kato. Ipang madír bíra. Supak bíng milbo dé actually ngo mote soitro aimang, kapéné bí Dipanjali na mote, program no jodi gírak do, ai, bí haira aimang, bí agodokké ngolukké Mising légang la apé bí gan mola gídung. Oke, ami gíra lagí bíké gan sin lento kumang, program sin gírak kaik to bang baru. Oke, kono sin baru lékko ko ami gíra do ko ami gímang. Érémpé kindagai lékkong ka milgrom na. Émpitagom milbo soitro aima mílo, konén tani do ukum ara gílasu do parak. Nom jodi néng ko latagom nam mésuma mílo, alko néng kapé bebohar apa nam kinma mílo, bukan né lala mílo kama. Érém makinsuma sistem bu né néng lap lagima. Kapéné? Jodi, ai, ngok néng kangam dobola dobote bolama mílo, ai kangam bebohar ikinma mílo, ar ketiyao unnoti. Supak sin airupé dura Dipanjali ké aira agom lukunam aira dura, kapéné arang gíkula kangkana ko agom, kobor ko langé kula kapé ikan kapé iman érém lugélam bí group sukum longo aitu mada, kapéné kola taniyé lékkong ko hamilong gíra debar ko ami lé gímang. Dipanjali babe sin main sé gíkulam bagéng apé ikupé lagidak émna ngo pala pala kumdan nurung. Jate ngolu Mising omasém bonnam un gímoyo. Aur karega ma video sim kapé kate please like, comment, share péna maja guri pansiyok, jate video so appíngé kala dopé appíngé share péna mi pansiyok. Sa, ada bo.